Waxxa twalfem ad teččim, kenni d imeddukal-nnun, lḥelwa d chips d wuččiten n uzniq nna ur iẓil i ṣṣeḥt. D uya d iẓil i d-ɣlisen i ṣṣwaḥat-nnun, ḥma ad ur tiɣim ad tḥarbem iɣencaten. D mag zdin učči-nneɣ d uḥarb teg ṣṣaḥt-nneɣ iɣencaten? Učči iẓiln akd netta la iṣeḥḥu tadusi-nneɣ, ar aɣ-isɛawan ad nili s wabda nṣeḥḥa, am netta am tunnunt. D mag gan iskin n wučči iẓiln? Učči iẓiln netta aɣ-ituffan leḥsab iqeddan n iskin n tiram n učči teḥtaj ṣṣaḥt-nneɣ. Učči ilan protinat, dduhun, d ssukkariyat, d lmaɛadin, d lvitaminat, d lalyaf. Nk ad ččeɣ kul iskin-ad ihemman ciyan i imecli ḥma ad ṣḥuɣ, rnuɣ kul iɣencaten. Di lweqt n yiḍ ad ččeɣ aynna riɣ. La, ḥma ad nsemsasa učči-nneɣ, ixṣṣa ad nbḍu tiram n učči ɣef crad n tikkal, ad dik-sen ilin tiram timeqqranin, nig irat-sen snat n tiram ifsusen kuyas. Nsxalef tiram-nneɣ ḥma ad nsfay zi kul iskin n učči. Iɣimi d ayt uxxam-nneɣ iga-t lemsibt nna g nsenwa uččiten iẓiln. D ixṣṣa ad nqqim nḥafeḍ ɣef lɛwaydat n wučči iẓiln s wabda. Ixṣṣa ad nečč lxuḍert d lfakit g xemsa wanawn ɣef lalwan ibḍan. Nxalef učči n uksum d ifullusen d iselman d tteglay. Nečč iselman snat n tikkal g umalas. Lḥlib d iskin ituyaggan zzik-s ad t-nečč ar crad n tikkal g wass, iddeɣ dig-sen lfusfur d lkalsyum d lvitamin A d D. Ḥma nḥafeḍ ɣef yan ubrid n wučči iṣḥun lmanaɛa-nneɣ, ixṣṣa ad nḍfar yan ubrid n tudert itḥafaḍen ɣef ṣṣaḥt-nneɣ, nḍfar učči imsasan iqeddan i wenna teḥtaǧ ṣṣaḥt-nneɣ si tiram ihemman. Ur ntettu ad nsired ifassen-nneɣ ciyan tikkal kuyas, nɣed nɛeqqem-ten s lmuɛqim n lalkul. Amcis, yawla bedda ad nles takmamt talusi iɛedlen adday nffeɣ, naǧ mitru ingr-ax d midden, nebɛed idɣar i iɛedda lɣaci, ḥma nig lḥedd i umutti n lvirus n kuruna amaynu.